መርሐባ ብኩም ሓይሳም መተቅብላትና ከፎ ህሌኩም። ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አኽባር አዜ እግል ልትቀደም ቱ። ከክማ ልሙድ ሰልፍ ኩሉ አርእስ አኽባር። ዲብ ምዴርየት ሐጋት እተይ ሐርስ ዐቦት ክምሰል አምጽአ ተሐበረ። ማሕበር ወጠን አንሳት ኤረትርያ ዲብ ተቃሪር ሽቅል ልጅነት ጠወሮት አንሳት ሀድጋ። ቃእድ ፖሊስ አቅሊም ምግብ ዶር ሙጅተማዕ ዲብ ዳፍዖት ጀራይም እግል ልትወቀል ተሐሰበ። ምን አኽባር ኻርጅ ህዬ፣ አምሪካ እግል ምጅልስ አምን ናይ ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ሽቅል ካልአቱ ክምሰል ህሌት ሩስያ ሸክዋተ ቀደመት። ቻይና ወፈረንሳ ህድግ ውቁላም ሰብ መዝ ወደያ። ዲብ ጀዚረት ማይቦታ ናይ ፈረንሳ እብላ ጀረ ብቆት ሰረፋሪፍ ከሳር ጀራ። ምን ርእስ አኽባር ተፋሲል ለአኽባር። ዲብ ሐጋት እተይ ሐርስ ዐቦት ክምሰል አርአ ተሐበረ። እግል ለገንሕ ተቃሪር ምን መንሱር ዑስማን። ዲብ ምዴርየት ሐጋት ዮም ዓመት ለዘልመት እክል ሕድ መትመዳድ ለዐለት እለ ዝላም ወእብለ ገብአ በራምጅ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዲብ እተይ ሐርስ ተቅይር ወዐቦት ክም አምጽአ ተሐበረ። መስኡል ውሕደት እቅትሳድ ዐማር አሰይድ ጠዓመ ማሉ እግል ኤሪና እት ለሀበየ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት ዲብ ኩለን እዳራት ደዋይሕ ጠቢዐታይት ወምን ቅያስ ወለዐል ዝላም ሰበት ዘልመት እተይ ሰኒ ክም ትረከባ፣ ክም ፍገሪቱ ህዬ ነብረ አዳም ወንዋይ ደማነት ክም ረክበ አፍሀማ። ዮም ዓመት እብ ገበይ ለመድ ወጥውር 17800 ሄክታር ክም ተሐረሰ፣ እሊ ህዬ 11805 ሄክታር ብልቱብ፣ 2675 ሄክታር ማሼላ፣ 1470 ሄክታር ቅርጡጥ ክምሰልሁማ፣ 1850 ሄክታር ፉል ለከምከማ ክም ዐለ ህዬ ወደሐ። ጌማም እተይ ካፊ ክምቱ ለሸርሐ አሰይድ ጠዓሜ፣ ምን ሄክታር ብልቱብ 13 ኩንታል፣ ማሼላ 10 ኩንታል፣ ፉል 12.6 ኩንታል፣ ቅርጡጥ ህዬ 9.4 ኩንታል ክም ጃቀፈ እንደ ሐበረ፣ ካፊ ተረፍ እተይ በህለት ቃንጪ ወሰዐርመ ክም ትከምከማ ሐበረ። ምናታ ዲብ ድዋራት ፈለኬት ወዐድ ንሱር እብ ሰበብ ድሁር ጽበጥ ትርበት ክምሰልሁማ መትአካር ወኢመትነዛም መሕረስ ዐደድ እተይ ድሁር ክም ትወደሐ። እት ሰነት 2024 ለገብእ በራምጅ ሕፍዘት ማይ ወትርበት እብ ለከስስ ህዬ፣ 24978 ምትር ምክዓብ አሽረዐት ወ179244 ምትር አክረት ልሸቅ ዲብ ህላ፣ መሕገዝ ማይ ጽሩይ አዳም ወንዋይ እግል ልርሄ ወማይ ከርስ እግል ልትረዘቅ ዲብ ጢሉ ወሐሺሻይ ከዛናት ክም ትሸቀ ወካፊ ማይ ጻብጥ ክም ህለ ወደሐ። ሐረስቶት ዲብ ለሀበው ረአይ፣ እተይ ሰኒ እግል ልትወሰዕ መቅደረቶም እንደ ነዘመው ለወድው ጅህድ ከረም ቅዝር እንደ ተሓበረት ዲቡ ክም ሰና እንደ ሸርሐ፣ እተይ ዝያድ እግል ልዕቤ ምስል ሰብ ምህነት ሐርስ ዲብ ልትጋመው ትሉሉይ ጅህድ ክም ወዱ አከደው። ማሕበር ወጠን አንሳት ኤረትርያ እት ዮም 13 ዲሰምበር ዲብ አስመራ ለወደ እጅትማዕ፣ ዲብ ተቃሪር ፈዓልየት በራምጅ ለጅነት ጠወሮት አንሳት እብ ደረጀት አቅሊም ሀድጋ። ዲብለ እጅትማዕ፣ ተጠውር አንሳት እብ ኩሉ ጀዋንቡ እንደ እማማ፣ ዲብ ሰነት 2024 ለገብአ ተቃሪር ወራታት እቅትሳድ፣ እጅትማዕየት ወመትነዘም፣ ምስለ ዐለ እግሉ ኢጃብያት ወስልብያት ቀርባ ወተሀደገ ዲቡ። ርኢሰት ማሕበር አሰይደ ተኽአ ተስፋሚካኤል እት ለአስመዐተ ከሊመት፣ ልጅነት ጠወሮት አንሳት ዲብ አቃሊም ዕዉት ወቀይ ክምሰል ሸቄት እንደ አሸረት፣ ዲብ ሰነት 2025 እብ ለትወቀለት መዓወነት ሰብ ሽርከት እግል ለአተላሌ አትፋቀደት። አሰይደ ተኽአ እንደ አትሌት፣ ዲብ ኩሉ ለገብአ በራምጅ መሻረከት ሙደረእ ለትትሐመድ ክምሰል ዐለት እንደ አሸረት፣ ለሳድፍ ተሐድያት ወመቅደረት ማሕበር ዲብ ወግም ለአተ መትመዳድ ሰብ ሽርከት ጀሀት እግል ልፍያሕ እግል ልትሸቄ ዲቡ ክምሰልቱ አትአመረት። እት ደንጎባ ለትረከበ ተጃርብ እንደ ተሐፈዘ፣ ርቱብ መታብዐት ወመራቀበት በራምጅ እግል ልግበእ፣ ህዳይ ስነት አዳም ለኢበጽሐ አዋጅ ቀራመት እግል ልግበእ እግሉ፣ አጀኒት ለጸንሖ ዲባ ዲብ አካን ሽቅል ሕስር እግል ልትሀየቡ፣ መሻረከት ለትከስሶም ጀሀት ዲብ ቅደይ አንሳት እግል ትትወቀል፣ ክምሰልሁመ ፈዛዐት አንሳት ወሙጅተማዕ እብ ኩሉ ጀዋንበ ለወቅል አትፋዝዖት እግል ትተረድ ለልብል ፊናታት ወብዕድ ናይ መሻረከት ትቀደመ። ቃእድ ፖሊስ አቅሊም ምግብ ሌተና ኮሎኔል ግርማይ ገብረሚካኤል፣ እት ዮም 14 ዲሰምበር እግል ስካን ምዴርየት ሰረጀቃ እለ ወደዩ ሰምናር ዶር ሙጅተማዕ ዲብ ዳፍዖት ጀራይም ወብቆት ምህም ሰበት ቱ እግል ልትወቀል ተሐሰበ። ዲባ ሳልፋይ ስዕ ወሬሕ ናይ እለ ሰነት ጎነ፣ እብ ደረጀት አቅሊም ለሰጀለ ጀራይም ወብቆት እትለ ቀደመዩ ተቅሪር፣ ሌተና ኮሎኔል ግርማይ ጀራይም 1799፣ ዐገብ ህዬ 6188 ክም ዐለ ወደሐም። ብቆት መካይን ወመደረቱ እብ ለከስስ ህዬ፣ ዲብ ብሩር ወመዲነት እብለ ጀረ ናይ 2033 ብቆት፣ 18 ነፈር ዲብ መይቶ፣ 497 ክቡድ ወቀሊል መደረት ገሮብ ክምሰል ጀራ ዲቦም፣ ዲብ መምተለካት ህዬ 16.6 ሚልዮን ናቅፋ ለልትዋገም ደማር ክምሰል ጀራ ወደሐም። ለአግደ ሰበብ ለሰማሕየት አው ሩክሰት ሰወጎት እንደ አለብካ መኪነት ሰወጎት፣ መስተይ እንደ ሰቴከ ሰወጎት፣ ሰዓይ ምን ቅያስ ወለዓል፣ አውለውየት እብ ሂበት ወህመሌክ ለከምክም ክምሰልቱ ሻርሐም። ሙዲር ምዴርየት ሰረጀቃ ሰይድ ክፍለማርያም ገብረመስቀል እብ ጀህቱ፣ ፖሊስ እምበል መዓወነት ሙጅተማዕ ሽቅል ሰኒ እግል ልትሸቄ ክምሰል ኢቀድር እንደ አሸረ፣ ዓይለት ምስል ዓይለተን ለወድየሀው ጎማት ወነሳይሕ ለእትግለ ትርደት ፋና። ሰብ ሽርከት እብ ጀህቶም፣ አትፋዝዖት ፖሊስ እብ ገበይ ዋስዓት እግል ተአተላሌ አትአመረው። እት አቅሊም ምግብ ዲብ ወጠንያይ እምተሓን ሳምናይ ፈስል ሰነት ድራሰት ሰነት 2023 ወሰነት 2024 ፍገሪ ሰኔት ለአምጸው 68 ደራሳይ፣ ዮም 25 ዲሰምበር እብ ደረጀት ምዴርየት ጀዋእዝ ተሀየበው። ለጀዋእዝ ለረክበው ደረሰ፣ 90 ወምኑ ወለዐል ንቃጥ ለአምጸው ክምሰልቶም ለሐበረ መስኡል መክተብ ተዕሊም አቅሊም ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ መምህር ቴድሮስ አብርሃም፣ ለጀዋእዝ ዲብ ናይ ካልኣይት ደረጀት ድሩሶም እብ ለትወቀለት ባቅዓት እግል እተላሉ ለለአትናይቶም ክምሰልቱ ሻርሐ። እብ ደረጀት ምዲርየት ምን ለሻረከው 1774 ደራሳይ፣ ለ63.4 ምእታይት ክምሰል ሐልፈው እንደ አሸረ፣ እሊ ለልትሀምል እግል ልግበእ ክምሰል ኢወጅብ፣ ደራሰ፣ ሙደርሲን ወዋልዴን እብ ለትወቀለት መዓውነት እግል ልሽቀው አፍሀማ። ዲብ ፈርዕ ተዕሊም እቅሊም ምግብ መስኡል ውሕደት ምህሮ አሳሲ መምህር ሰርጡ ተክላይ ህዬ፣ ለበርናምጅ አትናያት እግል ዕዉታም እንደ ሳጅዐው ዲብለ ብዕዳም ምራድ ውቁል እግል ሊደ ክምሰልቱ አፍሀማ። ዲብለ ምዕለሀ፣ ዲብ ዐድ ሽማግሌ ምዲርየት በሪክ ለህሌት መድረሰት ምግባይት ደረጀት አፍራይት፣ ምን 75 እስክ 94 ንቅጠት ለአምጸው፣ 13 አወለድ አንሳት ለልትረከበ ዲቦም፣ 16 ደረሰሀ ጀዋእዝ ሀበት። ምዲርለ መድረሰት መምህር ኢሳያስ መንግስቱ እት ለአስመዐ ከሊመት፣ ለእግል ሰልፍ መረት ለተህየበ ጀዋእዝ፣ ዲብለ መጽእ እብ ገበይ ንዝም እግል እተላሌ ክምሰልቱ ሐበረ። ሐይሳም ሙተቅብለትነ፣ ስክለ ለትቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ አዘ ለእቱ ንትዐዴ አክባር ካርጅ ቱ። ምን አክባር ካርጅ፣ ሩስያ፣ አምሪከ እግል ምጅልስ አምን ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ቀራራት መስኡልየት ዲብ ተሓልፍ ሸቅል ካልእቱ ክምሰል ህሌት ሩስያ ሸክወተ ቀደመት። ለምጅልስ መዓረደት ዐስከርየት ወአምን እግል ልክራዕ ለሓለፈዩ ቀራራት፣ አምሪከ በህሌት እግለ ሰልጠት ዲብ ልትከረዕ ክምሰል ጸንሐ፣ እሊ ህዬ ናይ ካርጅየት ዶሩ እግል ኢለአግዴ ለዐንቅፉ ክምሰል ህለ ሕኩመት ሩስያ ወደሐት። ምጅልስ አምን ዲብ ቅጣዕ ቃዘ እብ ጦረት ዘብጥ እግል ልግባእ ለሓልፉ ለጸንሐ ትሉሉይ ቀራራት፣ አምሪከ መናፍዕታ እግል ተሓፍዝ ክምሰል ከርዐቱ ልትዘከር። እሊ እብ ትሉሉይ ለልትርኤ ምስዳር ክርዓት፣ ለምጅልስ አሳስያይ ተጅዲድ ክምሰል ለአትሐዝዩ ለወዴሕ ክምሰልቱ ሰብ መቅደረት ለአሽሮ። ምጅልስ አምን እግል ክለን ለድወል እብለ ወክል እግል ልትጀደድ ለጠልብ ሊካታት ምን ብዝሓም ጀሀት ዲብ ቀርብ ጻንሕ ህለ። ቻይና ወፈረንሳ አተረዶት ሽራከት ዕላቀት ለረከዘ ህድግ ውቁላም ሰብ መዝ ወደየ። ለእት ዮም 14 ዲሰምበር ዲብ መዲነት ቤጂንግ ለገብአ ህድግ፣ ክልኢተን ለደውለት ዲብ ጠወሮት ተጃረት ወጋብሆት ተቅይር ጀው ወሰፍራ ለልትረከብ ዲቡ መጃላት ብዙሕ እግል ልትሳደያ ክምሰልቱ ተአመረ። ቻይና፣ ምስል ፈረንሳ ክል አድሕድ መንፈዐት ለለህይበን ዕላቀት ተጃረት እግል ለህለ እግላ ክምሰል ተሐዜ ወክምሰል ሸቀ ዲቡ ተሐብር ዲብ ህሌት፣ ፈረንሳመ መባደረት ቻይና ክምሰል ትትከበቱ አከደት። ዲብ ቃኑን ሐቴ ቻይና ለባ እስባት ለዋደሐት ፈረንሳ፣ እት ፍንጌ ቻይና ወአሮጳ ለህለ ፈርግ ናይ ተጃረት ወስያሰት እግል ልጭበብ ክምሰል ትከድም አፍሀመት። እትሓድ አሮጳ ዲብለ እብ ከህረበት ለልትሐረከ መካይን ቻይና ወሱክ ደራይብ ሐቆ ለወዴት፣ ፍንገ ክልኢተን ለጀሀት ኢመፍሃመት ተጃረት ክልቅት ክምሰል ህሌት ልትአመር። ዮም 15 ዲሰምበር ዲብ ጀዚረት ማዮታ ናይ ፈረንሳ እብለ ጀራ ብቆት ሰረፋሪፍ ናይ አዳም ወሙምተለካት ከሳር ጀራ። እብ አሳስ ሐብሬ ሰብ መዝ ፈረንሳ እብለ ብቆት እስክ እለ 14 ነፈር ዲብ መይተው፣ ሐድ 250 ህዬ ትጃረሐው። ዲብ ብንየት ተሕትየት ናይለ ጀዚረት ደመር ክቡድ ሰበት ጀረ፣ አላፍ ስከና ክምሰል ሻዕተረው ለአሸረት ሕኩመት ፈረንሳ፣ እግል ርድአቶም ሄሊኮፕተራት ለከምከመት ውሕደት ዐመልየት መንገፎ አርወሐት ናደአት ህሌት። ለዝላም ለትሐበረ ዲቡ ሰረፋሪፍ፣ እት ቀበት ኦሮ ዘበን ዲብላ ጀዚረት ምነ ጀሬት፣ እለ ለሸብህ ብቆት ለዐበ ከሳር ለአጅረ ክምሰልቱ ተቃሪር ለሐብር። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ለብቆት ዲብ ጋድሞታት እቅሊም ግብለተ አፍሪቅያ እግል ልልዐ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ሜትሮሎጂ ገይሞ። ሐይሰ ሙተቅብለትነ አክባርነ ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። ዲብ ምዴርየት ሐጋት እት ሐርስ ዐቦት ክምሰል አምጸአት ተሐበረ። መሕበር ወጠን አንሳት ኤሪትርያ ዲብ ተቃሪር ሽቅል ልጅነት ጠወሮት አንሳት ሀድገ። ቃእድ ፖሊስ አቅሊም ምግብ ዶር ሙጅተማዕ ዲብ ዳፍዖት ጀራይም እግል ልትወቀል ተሐሰበ። አምሪከ እግል ምጅልስ አምን ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ሽቅል ካልኦት ክምሰል ሩስያ ሸኳተ ቀደመት። ቻይና ወፈረንሳ ህድግ ውቁላም ሰብ መዝ ወደያ። ወዲብ አኽር ዲብ ጀዚረት ማዮታ ናይ ፈረንሳ እብለ ጀራ ብቆት ሰረፋሪፍ ከሳር ጀራ። ከገድም ሐይሰ ሙተቅብለትነ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እድልዮም ለዐለ አክባር ዲብ ልታም ሀላ ወድሐን።